Kaddan wissan ast gaīlan en swētu, sta zentli, kāi pawīstis ni turri bārwins be tēt izēit, kāi en zeīman, en šismu gaīlasmu swētu, mes asmai tāuwjais prei stan, kāigi arwiskai ast en šissai plattibei, kwēi mes asmai teinū, kwēi mes buwinnimai, be perwaidinna si, mes asmai tāuwjais prei ainuntkawīdan iz arwiskan, kwēi mes arwiskai asmai, tēr wīdimai wissan kitawīdiskai, tēt kāigi jūs mīritei ezze stan gaīlan swētan, kāigi jūmans perwaidinna si, ka audāst si. En gaīlai be wāngei be niggeistai tik Ukapirms bēi erpilninuns swētan sen bārwins. Sta tenka saūli, dēiws Swāikstiks pagaūwa swāikstitwei. Adder bāndimai bēgtwei. Etkūmps en gaīlasmu swētu. Mazzi būtwei wissan, ka mes turrimai iz arkitektūrin, pastāi īmtan iz dabban. Prei perwaidīnsnan teinū as dirēi en stan adlin, be mennei adlis fōrmi ast spārts palīgi kīrkis fōrmei, be mazzi būtwei ainuntkaddan zmānentei nadirīwusis kīrs adlins be pagaūwusis zīstuns, ka nika palīgu stawīdans astrans auktans buttans, buttans sen astrans stāgans. Stwen tālis ast austra, beggi teinū ast ankstāinan. Eraīna pjausi ast kāigi swintāinan. Sendāst dāngun sen zemmin. Kaddan as pagaūwuns mīritwei ezze Ukapirman be iztarīwuns tenesse emnin, en dāngu pagaūwa skraīstwei wīna laīwai.